Perpulungen si dikelengi Tuhan Yesus Kristus, bengket ka kita ku bas ibadahta i bas erpagi-pagi wari enda, e me ka i bas kita mperingati kematen Tuhan Yesus i bas Jumat si Mbelin. Mari sipuji lebe Tuhan rende kita sebelum kita begiken Kata Dibata. Kitab Ende-endenta nomor 207. I bas kita mbegiken Kata Dibata, mari ras kita lebe ertoto. Bapa si ni Surga, bujur ikataken kami man bandu, Tuhan, i bas erpagi-pagi wari enda, i bas kami iatankenNdu banci memperingati kematen Tuhan Yesus, si jadi Juru Selamat, si jadi penebus dosa-dosa kami manusia. I bas pengorbanenNdu si erbahansa maka kami banci nggeluhken geluh kami mulihi. Tuhan si hadir ku tengah-tengah kami, sampati kami, Tuhan, gelah ngasup kami ngertiken kerna KataNdu i bas paksa enda. I bas gelar Yesus Kristus, reh kami man bandu. Amin. Kata Dibata si seh man banta i bas kebaktin Jumat si Mbelin enda, mari sibuka Pustaka Si Badiata, si buat i bas kitab Injil Matius 27 ayat 45 seh kari ku bas ayat 56. Bagenda Kata Dibata si seh man banta. Yesus mate. Mulai ciger gelap kerina negeri e, 3 jam dekahna. Kira-kira jam 3 keraben serko Yesus alu sora megang nina, "Eli, Eli, lama sabaktani?" Ertina, "O Dibatangku, o Dibatangku, engkai maka itadingkenNdu Aku?" Piga-piga kalak si tedis i je megi sora Yesus. E maka nina, "Ilebohna Elia." Minter kiam sekalak muat bunga karang. Icelupkenna bunga karang e ku bas anggur si macem. Jenari idudurkenna ku babah Yesus alu galah. Tapi nina kalak si deban, "Timai lebe, sinehen, ntah reh kin Elia mulahi ia?" Sekali nari serko Yesus, jenari keri kesahna. Paksa si e merigat kire-kire Rumah Pertoton, i das nari seh ku teruh. Taneh linuren, uruk-uruk batu pecah, kuburen-kuburen talang, janah nterem kalak si badia si enggo mate, ipekeke Dibata i bas si mate nari. Itadingkenna kuburen e, janah kenca keke Yesus i bas si mate nari, bengket ia ku Jerusalem. I je nterem kalak ngidah ia kerina. Asum perwira ras perajurit-perajurit si erjaga ngidah kejadin e kerina, mbiar kal ia janah nina, "Tuhu-tuhu me ia Anak Dibata." I dauh-dauh nari nterem diberu ngenehensa. Diberu e, e me si ngikutken Yesus i Galilea nari dingen si enggo nampati Yesus. Piga-piga i bas si e, e me Maria Magdalena, Maria nande Jakup, ras Jusup, bage pe ndehara Sebedeus. Enda me Kata Dibata si seh man banta kerina. Mejuah-juah perpulungen si nikelengi Tuhan Yesus Kristus. Judul perikopta i bas bahan renungenta i bas Jumat si Mbelin enda, e me ngerana soal Yesus mate. Mungkin man banta labo hal si istimewa mbegi kata berita kalak mate. Hampir tiap wari sibegi berita-berita kalak si lawes nadingken doni enda. Apalagi saat enda, adi sitonton televisi, rikutken informasi si ibereken, hampir lit lalap tiap wari kalak si lawes, kalak si mate. Kai bedana, kai istimewana kematen Yesus sehingga itu diberitakan? E si perlu man banta. Adi sinen teksta i bas Matius si enggo ioge kita i bas paksa enda, i je banci siidah piga-piga keistimewan kuga kin peristiwa kematen Yesus, sehingga e berbeda dan itu dicatat dalam sejarah kiniteken kalak si tek. Katakenna je kira-kira jam 3 keraben, alu sora si megang serko Yesus, "Eli, Eli, lama sabaktani?" Sope si e kejadin si lit e mekap antara jam 12 seh jam 3 keraben gelap kerina. Bayangken, jam 12 seh jam 3 biasana matawari seh lasna. Tupung kematen Yesus i kayu salib gelap kerina. Ayat 51 bage pe 52 ituriken, merigat kire-kire rumah pertoton, i das nari seh ku teruh. Sieteh maka rumah pertoton i Jerusalem mempunyai batas. Lit ingan si badia, lit ingan si sangat badia, imam-imam ngenca banci. Lit ingan si biasa, altar si banci masuk para imam, lit jemaat, erbatas-batas. Ertina rumah pertoton lit batas-batasna. Kalak si la memiliki hak, ntah pe la kerina kalak si banci bengket ku bas bagin-bagin rumah pertoton. Tapi siidah i bas peristiwa kematen Yesus, rumah si badia si memiliki batas, e merigat. Ngatakensa lanai lit batas. Janah katakenna pe maka terjadi gempa, uruk-uruk, batu pecah, ras yang paling mengerikan adalah kuburen-kuburen talak. Jadi peristiwa kematen Yesus i kayu salib adalah peristiwa si mencengangken man doni enda. Jadi perpulungen si ikelengi Tuhan Yesus Kristus. Si jadi temata i bas Jumat si mbelin enda adalah perkataan Yesus, "Eli, Eli, lama sabaktani?" E ngatakensa, "O Dibataku, engkai maka itadingkenndu aku? Di manakah Engkau, Allahku? Di manakah Engkau, Bapaku?" Beratna kiniseran si ialami Yesus si lit i bas kayu salib. La hanya secara jasmani, tapi secara rohani. Secara jasmani enggo sieteh. Ia tanna ipaku, nahena ipaku. Posisinya dalam keadaan tergantung. Bage pe takalna itama duri. Adi posisi ipaku, tentu posisi disalib, berarti penyangga badan Yesus itu adalah tangan. E maka banci nge erlubang telapak tan e erkiteken dia tidak kuat menahan berat badan. Ya, berarti sangat menyakitkan sekali. Secara fisik, secara jasmani, Yesus ndatken kiniseran perlakuan yang luar biasa. Janah la hanya e ngenca, tapi secara rohani dia merasa ditinggalkan. Ras man kalak Jahudi adi isalibken ningen e, itu adalah hukuman, kutuk, erkiteken perbahanen salah si ibahan. Jadi, la mesui ngenca secara fisik, tapi secara pikiren, apalagi, ya, perbahanen-perbahanen si isehken man Yesus itu sangat menyiksa sekali. E maka seterusna, perkataan Yesus, "O Bapangku, engkai maka itadingkenndu aku? Eli, Eli, lama sabaktani?" Nuduhken maka Yesus situhuna ngenanami kiniseran si mesangat, si luar biasa. Mungkin lit piga-piga, ya, kita ngatakensa, "Engkai maka Yesus harus ngenanami kiniseran si bage mesangat?" Ya. Lit kesan keterpisahan antara Yesus ras Dibata. Bukankah Yesus itu juga adalah Allah? Kenapa dia harus mengalami penderitaan? Ya. Teman-teman ta si beda kiniteken pe penungkunen enda rusur kal isungkun, "Engkai maka adi Yesus e Anak Dibata? Engkai maka Dibata e nadingken ia tupung i bas kiniseran?" E adalah penungkunen. Ya. Pilipi 2 ayat 6 seh 8. Enda mulihi rusur isingetken man banta bahwa katakenna je, meskipun dalam rupa Allah, tapi ia tidak mempertahankan kesetaraannya dengan Allah. Ia mengosongkan diri, mengambil rupa seorang hamba. Mengosongkan diri, kenosis. Itulah yang membuat Yesus berteriak, "Eli, Eli, lama sabakhtani?" Kemanusiaan Yesus yang dia rela mengosongkan dirinya, sebenarnya dia setara dengan Allah. Tapi dia mengosongkan diri supaya dia bisa menyelamatkan manusia. Adi iban standar Dibata man manusia, la kap siangka, la kap iangka manusia bahasa Dibata. Kita enda la siangka bahasa Dibata. E maka gua carana maka siangka. Dan Allah tidak pernah kehabisan cara untuk menyelamatkan kita. E maka cara satu-satunya Allah, Dia sendiri yang turun. Dia sendiri yang turun ke manusia sehingga Allah itu berwujud manusia. E maka perkataan Yesus, "Eli, Eli, lama sabakhtani?" labo ngatakensa tidak ada kekuatan Allah untuk mengabaikan, untuk tidak mengikuti, untuk tidak mengambil bagian i bas calung kiniseran. Tapi e adalah padan Dibata si arus isehken guna nelamatken manusia. Jadi kemanusiaan Yesus, kiniseran, lit situhuna hakna mempertahanken, lit situhuna kuasana, tapi la ipertahanken Dibata. Ia hadir arah anakna, menyerupai, mengambil rupa seorang hamba. Perpulungen si ikelengi Tuhan Yesus Kristus, melala peristiwa kematen si isaksiken kita. Ya. Peristiwa kematen tokoh-tokoh besar, pemimpin-pemimpin negara kita, kematen tokoh-tokoh gereja kita. Tapi si jelas kematen Yesus i kayu salib itu sangat berbeda ras kematen si pernah isaksiken kita bas doni enda. Kematen manusia mungkin menyudahi segala sesuatu. Enggo dung. Tapi kematen Yesus i kayu salib mengubah kehidupan manusia. Kematen Yesus adalah kematen si nelamatken. Kematen Yesus adalah kematian yang menyembuhkan, bahkan memulihkan. Hubungan manusia yang sudah rusak dengan Allah itu diperbaharui kembali. "Eli, Eli, lama sabakhtani?" "Di manakah Engkau, Tuhan?" Itu adalah seruan kita, serkota ka. I bas kita ngenanami kiniseran i bas paksa enda. Mungkin i bas paksa enda kita pe serko man Dibata. I bas kerina kai si inanami kita. Lit persoalan-persoalan geluh. Lit kearun-kearun ate si lit i tengah-tengah kegeluhenta si mungkin i bas paksa enda. Lenga terdungi kita. Kita pe situhuna ngatakensa posisi kita pe i bas paksa enda. Dengan virus corona si terjadi i bas kita yang membatasi langkah-langkah kegeluhenta. Mungkin pe paksa enda kita i bas rumahta sekalak-sekalak. "Eli, Eli, lama sabakhtani?" "Tuhan, engkai maka tadingkenNdu aku?" Tupung siidah uga Yesus i kayu salib. Yesus teridah kal i je mengubah pandangen-pandangen si lit kerna uga salib si ipahami sebagai hal yang memalukan, sebagai sebuah kutuk. Tapi Yesus mengubah salib ndai menjadi sebuah penebusan, sebuah rekonsiliasi antara Dibata ras manusia. Salib membawa kita ke Taman Firdaus. Sebab e si ikataken Yesus man sekalak penjahat si raduken Yesus i salib. "Tuhan, ingetlah, setupung Kam pagi reh jadi Raja." E maka reh nina Yesus ngaloi, "Genduari pe kam ras Aku i bas Firdaus." Ngatakensa, la mungkin kegeluhen si inanami kita i bas paksa enda terhindar dari persoalan-persoalan si lit. La mungkin kegeluhenta aman-aman saja. La mungkin kegeluhen si idalani kita bagi ukurta, bagi sura-surata, akan ada salib. Pasti lit si la bagi ukurta. Tapi reh nina Tuhan Yesus, "Genduari kam ras Aku i Taman Firdaus." Kiniseran si inanami kita ketika kita memandang salib Yesus, kita juga akan melihat salib kita sendiri. Tapi ketika kita memandang salib Yesus, si teridah i je adalah sebuah kekuatan, sebuah kinigenggengen, kesabaren, pengorbanen. Ertina perpulungen si nikelengi Tuhan Yesus Kristus. Kiniseran si inanami kita, si la bagi ukurta, toto-totota si genduari mungkin langa sialoken. Enggo melala iluhndu mamur erkiteken persoalen langa dung. Tapi justru e erbahanca, i bas kita ngenanami kiniseran bali ras Yesus, tersalib di kayu salib, ngatakenca maka lit pengarapen kerna kegeluhen si mbaru. "Eli, Eli, lama sabachthani? Mengapa Engkau meninggalkan Aku?" E ngatakenca, lit denga sura-sura, maka kegeluhen si reh enda adalah kegeluhen si lebih baik. Salib Yesus memberikan kehidupan yang lebih baik. Kai si inanami Yesus erbahanca kegeluhenta reh ulina. Jadi, jangan sia-siakan. Ula sisalibken Yesus yang kesekian kali erkiteken ketidakmampuan kita untuk melakukan kai si ngena ate Tuhan. Ula sisalibken Yesus erkite-kiteken keegoisen dirita. Tapi mari kita memandang salib. Kiniseran boleh ada. Si la bagi ukur mungkin lit. La sieteh 2 bulan, 3 bulan ke depan uga kegeluhenta. Kita tidak bisa menjamin kegeluhen enda akan bisa kita atasi. Tapi si jelas mata pikirenta ras pengarapenta, salib Yesus akan menyembuhkan bahkan memulihkan kita. Perpulungen si nikelengi Tuhan Yesus Kristus. Ayat 54. Perwira-perwira ras prajurit-prajurit si naksiken kejadin e kerina mbiar, janah nina, "Tuhu-tuhu ia me Anak Dibata." Sieteh bahwa perwira-perwira ras prajurit-prajurit e nge si erbahan proses uga Yesus isalibken. Iosari bajuna, ipakuken tanna, dipaksa dia, digantung di kayu salib. Itu dilakukan oleh prajurit-prajurit ras perwira-perwira. Ia si erbahansa. E maka ia nge si naksikensa uga peristiwa-peristiwa enda. Isaksikenna sendiri. Ia si erbahansa, ia naksikensa. Tapi sieteh kai nina i bas ayat 54. "Tuhu-tuhu ia me Anak Dibata." Ada sebuah pengakuan. Walaupun kadang pengakuan itu terlambat. Kadang-kadang pengakuan kita itu jauh dari yang dibutuhkan. Karena datang terlambat. Tuhu-tuhu me ia Anak Dibata. Ngatakensa perwira-perwira, prajurit-prajurit ndai si nalibken Yesus justru mereken sebuah pengakun, sebuah kebenaran akan siapa sebenarnya yang mereka salibkan. Jarang kal bas doni enda imbang, sekalak imbang, e akhirna membela kita. Yesus ngenca ngenanami hal si bagenda. Justru imbangna, ya, mereken pengakun, justru imbangna mujiken ia. Tuhu-tuhu kap ia Anak Dibata. Ya. Sada hal si la lit, ya, la lit bas doni enda. Sekalak imbang akhirna mujiken, bahkan membela. Peristiwa kematen Yesus mereken jaminen pengampunen dosa. E si penting. Ertina jaminen pengampunen dosa kita si melket enda. Padin kal iakap Yesus mate ia asangken kita manusia si melket enda mate. Enda adalah sebuah jaminen kal man banta guna tetap kita ngasup ndalani kegeluhen enda. Man kai kita nggeluh? Reh dekahna kita nggeluh, reh buena kesempaten kita erbahan si la mehuli. Sada wari enda, walaupun pagi-pagi denga, piga jam denga kita medak. Kuakap bicara sihitung, piga kap ndu si la payo, mungkin arah perkataan, arah pemikiran kita yang nggak benar di hadapan Tuhan. Ertina reh dekahna kita nggeluh, reh tuana umurta, kesempatan untuk berbuat dosa itu semakin banyak. Adi bage kai gedang nggeluh adi menumpuk dosa dan kesalahan. Tapi arah pengampunan dosa si ilakoken Yesus i bas mate i kayu salib, e erbahansa kita ndatken bagin. Tuhan sangat paham, sangat tahu keterbatasan kita. Tehna kal kinilangasupenta. E maka bicara lit pe la kita ngasup ndalanken si ngena ate Tuhan. Tuhan la pernah ertaktak kerna si e, saja ngenca Tuhan lalap mindo kita erdalan i bas dalan kebenaran Tuhan. Ngatakensa man banta bahwa aminna gia serko Yesus, "Eli, Eli, lama sabakhtani?" Enda la jadi sia-sia. Kerina kiniseran ndai terbayar lunas adi kita kembali ibersihkan, kembali jadi manusia si ngena ate Tuhan, menjadi gambaren Dibata. Jadi la sia-sia serko Yesus ndai. Tapi lit je pengampunen dosa. Ras si luar biasa adalah si harus siteladani i bas kai si ilakoken Yesus. Yesus mengampuni kita. Yesus mengampuni dosa-dosa manusia justru ketika Yesus menderita di kayu salib. Menukah kal siakap memaafken kesalahen temanta. Gampang kuakap memaafken kesalahen kalak si deban, tupung kai si ngena ateku, kai si jadi sura-suraku enggo leben ilakoken kalak si erban salah man bangku ndai. Enggo leben ibuatna ukurku. E maka gampang kuakap memaafken ia. Ertina tertambari sakit ukur ndai erkiteken ilakoken duka perbahanen si mehuli. Tapi siidah, justru Yesus mengampuni ketika dia menderita. Ya. Ampuni ia, Bapa. Kai pe la angkana si ibahanna. Jadi sada hal si luar biasa, ngatakensa man banta, perdamaian itu tercipta ketika kejahatan tidak dibalas dengan kejahatan. Maka mehuli kari hubungenndu sada ras si deban, mehuli hubungenta ras sesama kita manusia. Adi sitimai kin ia erbahan si mehuli man banta, adi sanga-sanga tenang-tenang kita, adi sanga meriah ukurta reh kalak mindo maaf, mungkin gampang. Tapi kita pe serbut pikirenta, kita pe melala pikirenta, tapi justru i je kita ipindo guna saling memaafkan. Bukan hal si gampang, tapi bukan juga hal si la mungkin silaksanaken. E maka perpulungen sini kelengi Tuhan Yesus Kristus, bas paksa enda kita raduken Yesus. Yesus i kayu salib ras kita i bas jabuta sekalak-sekalak. Mari kita menatap salib Yesus. Dan ketika kita menatap Yesus, siinget ka salib-salibta masing-masing, yakinlah, la kita itadingken Dibata. Tapi kai si ibahanNa man banta, e erbahansa kita ipegeluh mulihi. Janah i bas pengorbanen Yesus, si seharusna la ilakokenNa, tapi Dia tidak mempertahankan hak. Gelah malem ateta nggeluh, mulai genduari nari lanai sipertahanken kai pe. Ula melalasa sipertahanken hal-hal si menyangkut ku bas dirinta. Ulanai terlalu kita mempertahanken, "Aku adalah bapana, aku adalah nandena, aku adalah orang tua, aku adalah kalimbubuna, arusna la bage banna bangku." Tuhan sedikit pun tidak mempertahankan yang seharusnya itu miliknya untuk nebusi dosa-dosa kita manusia. Jadi perpulungen si ikelengi Tuhan Yesus Kristus, Jumat si Mbelin jadi sada momen man banta. Uga kita raduken Yesus. Mari kita menghadapi, ndalani kegeluhen enda. Si la sieteh katawari, si la sieteh, si la terprediksi kita. Tapi ingetlah, Dibata enggo leben melakukan perbuatan-perbuatan si erbahansa menahang siakap ndalani kegeluhen enda. Enda kap kami, kata Dibata, si seh man banta i bas Jumat si Mbelin enda. Mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan, i bas kataNdu si enggo mereken gegeh man kami, maka la kepeken kami sekalak ngenca ndalani kegeluhen, alu perbeben, alu kiniseran, alu perukuren-perukuren si la ieteh kami, si la terprediksi kami kai bakal si terjadi. Tapi bas paksa enda raduken Yesus, idah kami uga pengorbanen, uga kiniseran si nanamina guna nelamatken kami manusia si erdosa. Tuhan si masu-masu, Tuhan si mereken gegeh man kami, gelah arah kataNdu enda banci mereken semangat man kami, i bas kami ndalani kegeluhen kami. Bujur Tuhan, i bas gelar Yesus Kristus, reh kami man baNdu. Amin. Mari radu ras kita ngakuken kinitekenta, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh i diberu singuda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerintahen Pontius Pilatus. Nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken. Nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas mate nari. Nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada Gereja Si Badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Sepasana kita ngendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan, mari siendesken persembahenta si mehulina si enggo ipesikap kita i bas Jumat si Mbelin enda. Kata Dibata si jadi palas man banta i bas kita ngendesken persembahenta. O senina-seninaku, nginget perkuah ate Dibata si mbelin si isehkenNa man banta, kupindo man bandu, endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena ateNa. Sebab bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu selaku mahluk si rukur. I bas kita ngendesken persembahenta mari sipuji Tuhan, rende kita kitab ende-endenta 385. Babalah persembahen si merinah ku adep-adepen Dibatanta. Babalah korban pujin si mehaga ku lebe altarNa si badia. Lah tetap rena pasu-pasuNa man kerina manusia, lah tetap rena pasu-pasuNa, terpuji gelar Tuhan. Mari ras kita ertoto kerna persembahenta bage pe pertoton sapat. Bujur Tuhan, i bas kesempaten si iberekenNdu man kami, i bas kami ngendesken persembahen kami. Bahanlah persembahen enda banci erguna man kerina pelayanen i tengah-tengah perpulungenNdu. Rikut ras Kam si ngajari kami, maka kerina pasu-pasuNdu si tading i bas kami, ngasup kami makekenca bagi si ngena ate Tuhan. Bapa, secara khusus itotoken kami kerna keberadaan kerina perpulungenNdu i bas runggun Bandung Barat enda. Tuhan si masu-masu perpulungenNdu kerina, BerekenNdu kengasupen, berekenNdu keriahen i tengah-tengah kerina persoalen si lit. I bas keterbatasen kami, i bas kearun ate kami, rikut-ikut pe i bas keriahen kemalemen ate kami si igejapken kami rehna i bas Kam nari. Tuhan terus si nampati kami. Tuhan, totoken kami nandangi kerina keluarga-keluarga si lit persoalen i tengah-tengah jabu. Tuhan, sampati keluarga-keluarga enda. Bahanlah maka arah peristiwa penyaliben Yesus, i bas pengorbanen si enggo icidahkenNdu man kami. Elah si jadi palas man kerina kami, man keluarga-keluarga kami, guna banci ka erdame, erdame ras Tuhan, bage pe erdame ras teman kami manusia. Tuhan si pengasup kami, guna banci kami kerina ersada i tengah-tengah jabu kami. Tuhan, itotoken kami pe kerna perpulungenNdu si erbebe erkite-kiteken penakit. Mekuah ateNdu, Tuhan. I bas Kam enggo mate i kayu salib, e si erbahanca maka bilur-bilur Tuhan Yesus si pepalem kami. Luka-lukaNdu, Tuhan, si erbahanca malem kerina penakit-penakit si lit. Tek kami kesabaren, kinigenggengen, rikut ras pengarapen si erbahanca malem penakit kami, janah tek kami enda kerina iberekenNdu man perpulungenNdu kerina. Bapa si ni Surga, totoken kami pe kerna ekonomi perpulungenNdu si mengalami kendala, mengalami keterbatasen akibat penyebaran virus corona. Enda pe kerina iendesken kami ku bas tan Tuhan. Yakin percaya kami, Tuhan, la kami kemalun kalak si tek nandangi kami bas peristiwa enda. BerekenNdu hikmat kepentaren, uga carana maka perpulungenNdu ngasup memenuhi kebutuhen si lit. Tuhan si masu-masu ekonomi, Kam si memulihken perekonomian si terganggu akibat hal-hal si terjadi sekelewet kami. Bapa si ni Surga, ajari kami tetap guna megegeh ras megenggeng ndalani kegeluhen enda. Bagi Yesus enggo nuduhken teladan man kami, kami pe megenggeng ndalani kegeluhen kami. Sampati, bereken gegeh man kami, seh paksana pagi igejapken kami ras inanami kami keleng ate Tuhan si malar ku tengah-tengah geluh kami. Enda me pengarapen kami, Tuhan, endesken kami kerina kegeluhen kami, anak-anak kami bas persekolahen, i bas masa depanna, i bas teman geluhna. Tuhan si menyempurnaken kai akapNdu si payo, bas waktuna iberekenNdu man kerina anak-anak kami enda. Bujur, Tuhan, alemiNdu kerina kekurangen kami. Salah lepak si ibahan kami, gelah ola kal tondel perkuah ateNdu man kami kerina. Idalani kami sada wari enda, dem alu semangat pengendesen diri ku Kam saja. Bujur Tuhan, i bas gelar Yesus Kristus, reh kami man baNdu. Amin. Mari situtup ibadahta i bas Jumat si Mbelin enda, sekali nari ras kita rende muji Tuhan, Kitab Ende-endenta nomor 286. Mari radu ras kita ertoto bagi niajari Tuhan Yesus ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi di Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian, si dekah-dekahna. Amin. Bengketlah ku bas kegeluhenndu sekalak-sekalak, cidahkenlah kesetian ras ketutusenndu ngikutken si ngena ate Tuhan. Mari alokenlah pemasu-masun si rehna i bas Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babundu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Enda me kebaktinta i bas Jumat si Mbelin enda. Mejuah-juah kita kerina, sehat-sehat kita, Tuhan si masu-masu. Bujur.